ओ मेरा डोला नी आया डोला, ओ मेरा डोला नी आया डोला। कारे नाथिया, काई करी रो? काई नी रे मांग्या, बैठो। कारे तू कहाँ से आयो? अरे यार बेटा, गए भी नहीं सका के यार। अरे मु तो न्यू टाइम पास वाते पूछी रो, तो बुरू मत मानजे तू, है नी? देख, मु तो केरी बात रू बुरू नी मानू, भले मने कोई कई भी कई दे। ए यार, बुरू का वाते माना यार? हाँ, सही है, का वाते माना, पर कोई कोई रेवे ऐसा सरफिरा लोग, जरा कई कई तो लड़ाई करवा नी जावे। नी यार, मु तो केती लड़ाई करू कोनी, ने कोई लड़ाई करे मारती, तो मु वेरे आगे माथू टेक दूं। सही है रे, लड़ाया करवा में कोई मतलब कोनी। अरे, मने नी याद आई गई, तो मु थारी आड़ी अणी वाते आयो के अबार हंकरात आई गई। तू हर साल वेगी पतंग ले आवे, पर अबके तू पतंग नी लायो, ने ऊ विशालियो पेला ले आयो, आपणा ती पेला पतंग। दो दिन वई गया, रोज उड़ाई रो टापरी पे ती। ओ विशालू, अरे वणी भाईजी पैसा आऊ दे दे रे विने, मारा भाईजी तो पैसा देवा री कर रहा अबार के। अरे मारा भाईजी भी कट नी दे रहा, मैं काले हवेरे कीधु के भाईजी अबे हंकरात आई गई तो पतंग देवाड़ दो, तो के पतंग नी देवाड़ूंगा, कूड़े जाइन पानी वारो, फिर देवाड़ूंगा। यार मांग्या, कई के करनू पड़े यार, नी तो विशालियो नी चिढ़ावेगा अपना ने, पतंग नी देवाड़ी, पतंग नी देवाड़ी। हाँ रे, मैं तो यो होच्यो ही कोनी रे। अगर आपणे पतंग नी लई गया नी, नी उड़ाई ने, तो वणी अगर देखी ली तो है, तो केगा थारा भाईजी कन पया ही कोनी जो थाने पतंग नी देवाड़ रहा। मांग्या, मन तो कई का आइडिया लगानो पड़े यार, भाईजी कन ती पैसा तो लेना पड़े पतंग उड़ावा वाते यार। देख, मु तो अबार कूड़े जाई रहूं, पानी वारू, अटमा भाईजी हंजे खुश हो जा, मन पैसा दे देगा। तू थारे ले आजे पतंग, नी फेरी चिढ़ावेगा अपना ने। अरे, मन भी भाईजी ती पैसा लेना पड़ेगा, कई भी करी ने। वा, मु जाई रो, है नी। चल वा, ठीक। यार भाईजी ती कई कईन पैसा मांगूंगा यार। कारे नाथ्या, तू न्या घरे बैठो, थन कूड़े आवा री हुद नी पड़े के कूड़े पाणी साल रू तल में ने। मारती पाणी नी वरावे, ठीक है नी? बार बार मत कया करो मने। कारे, थारे पया सावे पया मार कन ती ज लेवे तू, काम रू मत को, अबे जिंदगी में मत लीजे मारती पया, देख। हाँ, नी लूंगा, जाओ। हंकरात आई गई है काले, पतंग लावा ने पया कूण देगा, देखा मु देखूं। अरे भाईजी, मारती गलती वई गी, पैसा दई दो नी। नी दई रो नी मु तो, थे कीधु के मार तो नी चीये थानती पैसा तो वा। भाईजी, पया दई दो नी, ऊ विशालियो पतंग लियायो ने वेरी टापरी पे ती उड़ाई रो। चल वा दई दूंगा, रो मती। ने उड़ावेगा क्यां ती पतंग? आपणी टापरी पे जो सड़ियो है नी, हड़का भांग लाखूंगा। आ, मु आपणी टापरी पे नी सड़ूंगा। वा टंकी है नी, वां जाइन उड़ाऊंगा पतंग। मांगियो ने मैं दोई उड़ावांगा। नी रे, टंकी पे नी सड़नू, ऊंसी घणी वा। पड़ी करी जावे, हड़का हड़का भांग जावे, तो इलाज कुण करावे? फोकट रा पया लाग जावे। नी पड़ां यो भाईजी, दो जणा रांगा के। नी, मैं ना कई दूं नी, हेटे ती उड़ाई लीजे भले सड़क पे ती। अरे यार भाईजी, थे कई बात करो, के सड़क पे ती पतंग उड़ी री कई यार? मैं थने खाली एक बार कही दूं है, बात मान ले, नी तो पया भी नी दूंगा पतंग वाते, हाँ। वही है तो ले मैं यार, मैं आया ने। वो टंकी पे सड़ूंगा ना, टापरी पे भी सड़वा दे, आया ने। कई वियो काकसा, नानो रोई का वाते रो? कई नी रे देविया, कई रो के टंकी पे सड़ीन पतंग उड़ाऊंगा। अरे कदी पड़ी करी गयो तो फोकट रो खर्चो वई जागा रे, पतंग नी उड़ावेगा वणी माटा रो। हाँ सही है काकसा। नी रे नाथ्या, ऊपर सड़ीन मत उड़ाजे, हेटे ती उड़ाई लीजे, हे टापरी पे सड़ी जाजे भले। तो भाईजी मने टापरी पे भी नी सड़वा दे रहा, हाँ। कई रा टापरी टूटी जावेगा। देविया, ई सोरा कई जाणे, या मां बाप दादा री यो है टापरी वणाई तकी। अबे अणी सड़ी गया है ने कच्ची वई गई है, पड़ी करी जावे तो न्याई ढड़का हड़का भांगी जावे नी। अणी वाते ना कही रो मु, रोड पे ती उड़ाई ले भले। हाँ रे नाथिया, काकसा सही कही रा। पड़ी करी जावे तो रिस्क कुण लेवे अतरी बड़ी? अरे पण नी पड़ू नी। मैं एक बार कह दूं नी, नी तो पतंग लावा रो पया भी नी दई रो। पतंग लावा रो जदेज खत्म हो जाएगा, ऊपर जावा रो जदेज खत्म हो जाएगा।